Hai ripengrang, rimchaksoa na·simang sakantikon ia angni gitalgipa video-na. Indikeming ripengrang, da·alo ia Klet Momin gimai dongenga namo. Indikeming bini songara Do·bu Dimit Songmani ong·a namo. Indikeming da·ode bia melakana 4/3/2026 Robibal salo uni abitangni songchi rona ianga namo. Bini abitangni songara Nongchram song ong·a namo. Indikeming da·ode bini abitangni nokchi roeming re·bapilo da·ode bia 6/3/2026 tariko an·tangni songchi re·bapilmiting somaio bia rang·gitik Rongjeng bajalo gimaha ine biko aganengamo. Indikeming bia da·ona kingba biko sandio nikkujaenga namo. Indikeming da·ode bini phone number-rangko on·atgenmo, bini mosa boning dakgiparangni phone number-ko ia phone screen-o on·atgenmo, na·simang je biapo nikenchim ong·oba ia phone number-o na·simang call ka·eming uiatpabomo. Angni ka·sara ripengrang, blak angni ma·gipa pagiparang, na·simang ia mandeko nikode na·simang sandie on·atpabomo. Ineming na·simang dakchakpabomo. Indikeming anga na·simangna ia phone number on·atenga, ia phone number-o na·simang call ka·e uiatpabomo. Unigimin ripengrang, dakchakpabomo ka·sapae. Ineming ripengrang, na·simang ia video-ko ta·rake na·simang share ka·pachina na·simang sakantikon mol·molatenga. Uandake ripengrang, da·alni uiatanide ian bon·jok, nisoenggipa sakantikon angni gisik ka·tong gimikchi na·simang sakantikon mitela.